Grand Anse Praslin, bonn apremidi. Mon la parey zot tou pour en sel bi. Nou la pour fer sir pourdir sa sistenm i ale. Sa eleksyon ki pe vini pour Lasanble Nasyonal, i form parti nou misyon pli long pour tir sistenm la. Mon a eksplik zot rezon prensipal akoz mwan, mon la devan zot ozordi. Apepre 10 an pase, James Michel ti dir mwan napa louvraz pour mwan dan sa pei. Akoz mon ti pran en desizyon pour dir sa sistenm i pouri. Sanmenm sa zour mon ti donn mon lekor en dyob, se tir James Michel la. E toultan James Michel pa ale, mon pa pou aret travay. Mon le anvoy li en mesaz byen kler. Napa en zonm Sesel pli per ki James Michel. So pa fatig zot latet. I'n donn son lekor en kontra pour fer dimoun per. Me Seselwa pa ankor donn li permisyon pour les li fer zot per. Mwan, i pas son letan kraz tou loto ki mon annan, fer dimoun koul bibouk deryer mwan, mon pa ni fatig mwan ek li. Mon pa en zonm ki kasyet dan larmwar mwan. Li ki kasyet dan larmwar. Nou, nou annan louvraz pour fer. Dan sa eleksyon Lasanble Nasyonal ki vini, nou annan pour siport kandida LDS. Me nou louvraz pa fini la, non. Sa premye pa pour fer sir James Michel i ale. Ale, prezan, James Michel nou le reste vivan li. Akoz nou le montre li pourdir dan sa pei i annan dimoun ki kapab fer sa pei mars pli byen ki li. Nou oule dan son vye tan, i al lopital Sesel, akoz sistenm lasante ki nou pou kree, i pou kapab servi. Nou oule ki James Michel, son bann pti zanfan, i anvoy dan lekol piblik, akoz sistenm ledikasyon ki nou pou kree, i pou byen parey dan lekol prive. Eski i pa onte konman prezidan sa pei pour li anvoy son piti lekol prive? Kwa, i fer sistenm ki li menm i pa krwar ladan? Eski i pa onte sak fwa i malad bezwen pran avyon pour al trete aletranze? Mwan, mon fyer mon en manm LDS. Akoz mon konnen dan LDS, i annan dimoun e en tim ki pou anmenn sa pei lwen. Dan sa dernyen mwan, zot swet fer proses Sesel. Yer mon ti vwar bato pour al lanterman La Digue. E lanmer ti en sikannso, parey Seselwa ti dir, dimoun pe vomi. LDS pou fer James Michel vomi. Li pou vomi son trip. Ou konnen ki arive letan ou pa dakor ek zot, zot met kalomni lo tou dimoun ki pa dakor ek zot. La mwan zot dir mon vann drog. Napa ki zot pa dir. Mwan dir li en keksoz. Apre sa eleksyon, pou annan en komite, se en komisyon Sesel ki pou vwar laverite, e laverite zot per. Sa Truth and Reconciliation Commission ki LDS pou kree apre eleksyon pou fer sir mwan, Robert Ernesta, mon get James Michel dan lizye devan pep Seselwa e dir li, dir mwan ki mon'n fer mal. Mon pa pou pran bokou letan, mon pa tro kontan koze mwan, selman James Michel, mon pou klout li. Mon pou pez li, li pa pou konnen kot pou met son lekor.